Hi lai hmun hi zing tarik 3 December 2025 Nilaini, gospel singer inlar em em el tlangval Jonathan Lianhna a nuhmei ding hi Christy Hmar an inthlana hmun ding a ni a. Hi lai hmun hi EFCI Center Pilangkata a nih. Hi tuhin vaihai hi tul tieng panga hall ding an buotsai mek a, chun khi va sung khi program hmangna ding tak a ni a. Parking for bridal blessing hi lai hi ni a. A sung hawm khi kang la hi khi va sawng chung khi. A sung inhawi a, inhawi, AC vawng a ni a, tuhin vaihai an lo chei mek a. Hi vawizan tieng chu, vawizan zan chena chu an zo beisei a nih. Lai compound hi inhawi khawp el a. EFCI Center hi Pilangkata lai ni, awmna hmun tak hi. Hi a sung hi zinga program hmangna ding a ni a. Hi a sung inhawi khawp el a, AC vawng a ni hi lai sung hi. Mi iemani zat chu hi sung hin an leng a ni a. Hi sung hin zinga nunghak Christy Hluthangpui Hmar, Jonathan a nuhmei ding chu hi taka inthlana program hmang a ni ding a nih. An la chei vel naw a, khi le an hung chei ding a nih, lai sung khawm hi. A sunga inthlana program hmang zo ni pha hi tula program hmang hun hmangna ding a ni a. Chun hi tula hin ruoi buotsai ni bawk ding a na, hi taka hin bu fak nghal ding a nih. Compound an hawi bawk a, lien a ni hi lai compound hi. Tuhin vaihai an buoi nawk nawk, vaihai chu zana sin an thaw a. An hne saw, hall siem ti vel, hall chei ti vel, hne saw ni vai ruol hin. Khu va tunga hung tlan khu Christy a pa, an singna pa a ni a, hi hall hai ieng chen an phak ti vel hung enthli thlai tum ni ngei ngei te, an nupa an hung a khu. Pu Thanghlun Hmar le Pi Ruth Hmar, an nupa an tu khun an hung a. Hall ti vel hi ieng chen an phak ti vel hung enthli thlai tum a nih. Hi EFCI pastor hai le, hi hotupa Pu Stephen khawm a lo um leng a, vawisun hi lai hmuna hin. Hi hi Christy Hluthangpui an singna nu Pi Ruth a ni a hi. Tuhin hi lai hall hai hi ieng chen an phak ti hi an hung enthli thlai a nih. Vai hi chun ṭha ta, zana chun hung zo tu kal din hi hall chei ti vel chu vaiin an hne. Christy an singna pa hi hi Pu Thanghlun Hmar a ni a. Hall hai hung enthli thlai pui a nih hi hi. Zinga hun hmangna ding. Hi hi Christy a nu le pa'n hi hall chun hung en pui a. Nute, hi rongbawltu ni bawk, gospel singer inlar em em el makpa ei nei ding a na, i phur ta tho am? E, lawm a um a nih, lawm um tak zet hi rongbawltu. Christy-in pasal a nei ding hi makpa rongbawltu ei nei ding a na, hla sak thiem bawk, lawm a um khawp el ti raw nute. Lawm a um a nih, lawm um tak a nih. Rongbawltu makpa nei thei chu a hlu maw? A hlu ta, hlu ta lu, hlu ta lu. Lawm um e. Tu vai hi an siem tak khu chu hi zinga ruoi ṭhe hi chang velna ding a ni vel, a ni awm a nih. Hi tu takin vai a siem hai hi bu fak an nan lawi a. Nakie hung siem zo ding.